Sơmai lơ̆ nơm hmĕ hre hndrơm, nơm 2022. Nơm hmĕ 2022 gi, Som Chit Kơmu rang ron kro uai phon bơng bo, yong mă tai đeng, yong mă tai rinh. Chau nai đe kơmu đe, bơng yŏ mŏ kam, ăn ah sôkơphap krang reng, đă chu đă war, sang rơh ơh khơn. Khơn tơng khơn ăn hmơn kur, jur tơng jur ăn hmơn hndrơi. Ăn ah kơmul kênh rơyă să kơnor, tơm hmưl đă gut muh, tơm kuh đă gut măt, liang trak ăn kênh tơnlô̆, liang lơmbô̆ ăn kênh kơndrum, ơh hrĕ ăn bươn hngŏ, poh sơnlŏ ăn bươn hưng, tăng mơ sơgi mơ lơ̆ mơ dom, plot pi hmang tăng nơm hmĕ. Nơm 2022 gi, kro ăn bo ah reng hmơn dŏk sơchang, ah rơmang hmơn dŏk sêthi, jim loh jim gon tơlot nơm 2022, la gŏ tơlot yoh kro ăn jim gon. Sôk lơ̆, yet lơ̆ bơ̆ lăm, chi teng mơng gŏ kro ăn sang rơh ơh khơn, chi yoh mơng gŏ ăn kloch ăn long, jim loh jim gon. La gŏ gop rơnyưm sơng bo gŏ nong tit tam jeng lai kan đe Som Chit, chi mơ pheng, chi mơ kan srô̆ kan long mơng gŏ te. Kro ăn bo tit tam to yoh, kot tit tam ăn mak mak. Som Chit eng gŏ chi teng to, teng ăn bo jeng to. Mê mơ̆ pơ lơ̆ pơ dom, gŏ ti gŏ som, gŏ comment gŏ mok ăn, chi bươn đe pap đe pian. Nơm 2022 gi, gŏ chi mơ grao kơ hư. Ăn rak yŏ hmơn hmang, rak yŏ dŏk tơrlôk, krok yŏ dŏk sơrlok Kơmu ĭ. Đă kơt sưt gi, kro ăn bơng bo yet lơ̆ bơ̆ lăm ơm. Nơm 2022 gi, kro ăn sôk lơ̆ jim loh jim gon. Sơmai lơ̆. Bye bye. Sôk lơ̆ pi hmĕ hre hndrơm.